Hei, zaninah hian, helaiah hian hei, an lo chei nasa khawp mai a. Vai ho inneihna a ni. Helai hmunah hian innei an awm dawn a. Vai ho innei chu, an inneihna hmun hi an chei nasa, an bei nasa ṭhin khawp mai a. Keini Mizo inneih te hi chu ve mai mai a ni hei. En la hei, a eng awt mai a ni. Inah hian, an inneihna hmun, mandir khawi emaw hmunah hian an va innei zawk a, tian an in hmun, anmahni inah, an lawmna ah hian an bei nasa em em ṭhin a ni. Hei, khu, an program hmanna tur te. Reilote kan zuk lut ang a, kan en zuai ang a, hei. Khu lamah te chuan hei. An arrange pawh a pui, hei. Hei an ti nasa khu. Ei leh in te khu, tui te an lo dah a, hei. An chei nasa ngang mai a ni. Keini chu tian biak inah kan nei a, kan haw a, tian kan han tia zo. Ani chu an va inneihna hmun ai khan an lawmna hi an lawmpui a ni ṭhin a na. Hei. Pui tak a ni hei. Tunah chuan tin, vai ho chu an uar a ni. An bei nasa khawp mai. Khu ei leh in tihna hmun te pawh khu. Khu an dah. Ei leh in pawh an chhawp ṭhut mai khu. A tui ang. Khu thlang lamah khuan a ti mi tan. Khu lama luh thlakah khuan a ti mi ho tan, a ti mi ho tihna a nia. Pui tak a ni, pui tak hei. Awle, tikhan kan kal, an eina, an party-na, an ei leh in hmun vel chu kan kal a. Tikhan tunah hei chu an zaina, an lawmna, an tihna hmun hei. A eng hian a eng phei un mai a ni hei. A chung hi eng vek a ni khi khi. Nuam tak a ni. Nuam tak a ni, nuam tak. Tian pandal te hi in mai mai te, tiang mau leh parda, tiang parda puan a ni hei hi. Hei, satin puan kan tih ang kha a ni nge maw hei. Hei, hetiang mai mai hian ten in hi vai temple lian pui pui in hi nalh deuh deuh hian an sa, an thiam thei em em mai a ni, an sa thiam a nia. Hei. Pui tak a ni. Chung. Aw, an. An remove, a eng chuah chuah mai a ni hei. A chung lam pawh mawi ngiang mai. Hei hi, helai mai hian chung lamah khuan an hall an nei ve a, hei. Pangpar chi hrang hrang nen hei e. A mawi e. Mawi ngang mai. Ui te nen. A mawi ngang mai a ni. Mawi. Chuan, lai khuan kan lut a, kan en zuai ang a, ei leh in chaw kan ei vel a ni ang. Hei. এত সুন্দর। আমাদের সাথী হয়ে চলার এই শুভ দিন। যে কথায় আছে, সাথী হয়ে চলার এই শুভ দিন। রইল প্রীতি এবং শুভেচ্ছা। দাম্পত্য জীবনে ভরে উঠুক প্রত্যেকটা মুহূর্ত। The Sargam Musical Group-এর পক্ষ থেকে অনেক অনেক তোমাদের বাধাই থাকলো। তো চলো, আগামী দিনের যাতে তোমাদের প্রত্যেকটা মুহূর্ত যাতে এইভাবে হাসিতে ফুলের মতো মন ভরে উঠে। এত সুন্দর। তো চলো, আমরা শুরু করতে চলেছি একটি খুব সুন্দর Hei tiang an in hi parda puan mai mai an sak a ni hei, parda in. ইনভাইটেড গেস্ট যারা আজকে এসেছেন, সবাই Puan in ropui deuh deuh in sa an thiam সঙ্গীত অনুষ্ঠানের সাথে সাথে The Sargam Musical Group। এছাড়াও রয়েছে যাদের জন্য এত সুন্দর মঞ্চ আমরা বানিয়েছি, দীপু স্যার এবং বিভা ম্যাডামের জন্য। Kan kal phei zel ang a. একটু হাততালি হবে ওনাদের জন্য, কেমন, একসাথে। Kan, aw, a zawva, kan chhuak phei a. তো চলো, আমরা মঞ্চে শুরুতে ডেকে নিচ্ছি। এমন একজন শিল্পীকে যে মঞ্চটাকে ভরে তুলবে। उसको नहीं बुलाया। বিখ্যাত শিল্পীকে আমরা মঞ্চে ডেকে নেবো, যার প্রচুর গান আজকে Tin vai ho inneih chu maw tihian ropui takin puan in hi, in ropui em em mai an siam, an siam thiam em em mai a ni. Aw, tikhan vai inneihna hmun la hmu lo tan in lo en ang a, vai inneih an hmanna, an program an tih, an vai inneih an tih ropui zia ṭhin te, vai inneihna chuan mi sawi dang sawi dang kan hre tawh ṭhin ang a, sum tam tak a ngai ṭhin an tih ang, an tih kha a takin kan hmu a, kan hria ang a. Tihian sum a ngai a, sum tam tak an seng a, an innei a. Keini kan Mizo te inneih ang mai mai khan an ni ve lo. Tikhan nasa takin an inseng a, an inseng a, an inpuahchah an ti ṭhin a ni. Tikhan he channel lo entute zawng zawng hian ka channel, he channel hi in lo subscribe ang a, like, comment in lo share dawn a nia, kan inhmu leh theuh dawn a nia.